Angu buhanggu, dangu riki mata bai etina bata patua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta dihanya na pulu na i Miri, mai kata hamayangu. Do Miri Ala Ama maninggu la awangu majangga, na Miri buha majangga, la tingirongu na pulu pia kali panaungumu, matawa ko lutundaki pera mau aru kama, dangu na ngahu matuamu, la tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu makaraikau. Amin. Angu buhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na pulungu na padihanda la rehi na iana welingu la buku Wasiat. Na pingina, na pahilungu la hori hada dangu pangadangu. 2 Lindai, na kawudu 34 la mata 20 lupa la mata 33. Na pamanginjur la, jadu yaka la mata 33. Da maraku, da mapalapi eti, da maninja la pangia-pangia la ngamba tau Israelu, mbu ndabada na palajar wa paraina i hanganji Yuhia. Na parahanya na tau paparetana la palumunya i Miri Alada da boku la mangilu. Ba talanga lurina pa i Yuhia, padaingu tutur mana na rakyatu lai Miri. Angu buhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nda ia ningu a luri hada luri mapahilungu, yaka nda ningu madu pahilungu la nimbihu na la wikina na tau. Kanadu, na luri ni manunya la papuingunda a atu dangu angunda la kalibarna, la kuru uma. Beri hau kalibar kudu ia, yaka ninja la manjaku, na manjaku ia na kuru kalibar. La dalu pakapipina i Yuhia, maramba la banjaru Yahudi, na ngalangu patandanya rukuna na pahilu hori hada dangu pangadangu. Ba beri hau anda ia, la pairungandi na banjaru na pakapipi. Na pahilungu hori hada dia ia bana pakiringu welingu la wikina lupa la kaluakana. Bada na hau dangu daka, da tau Yahudi dangu da banjaru Israelu la paunjaknya na mawun tau. Na huratu uku pabanjaluna i Muha, nda ia ayapa na manjadi ngarangia luri. Jadu yaka, hi nda uku kambanga ia na hori hada luri. Angu buhanggu la tamuna i Yehu Karitu. Nu, pada hilu parakamu, papahada beli ia na Uma Ala, na hunggu belinya na uku paraina i Yuhia. La puli lai Yuhia, hina patakanya. Na ngarangiana hi da ngalangu papahilu la hori hada mapadeningu. Ia yaka da tau Yahudi, yaka da kabeli la paluri nunju ia na ukuna i Muha. Iana ia na palakuna i Yuhia, na luri parahaya dangu da huratu uku, ia ia na maluanda la ngarangia luri na matanji. Angu buhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La da luri panggolunda la rehi iana, ia buha budi bata mangunya na luri hada pangadangu, na matanji, na maluhangu welingu la wikinda. Yaka ni manudu, bata luri parahaya la jeri. Ia ma yaka na mangalangu la paluandata la hori hada na mapadeningu. Yaka tunanu, lupangu dukabu bata pamukarumu la paluri wanya na hori hada na matanji, na mapadeni, pakiringu welingu la wikinda lupa la kaluakada. Lupangu bata payamangu la tau hawiangu. Matawa kata luri wanya na pulungu dangu kata parahaya manu lai Miri. Ba jia ia na maparunda hi ta ngalangu la paluri patutungu la hori hada mapadeningu. Amin. Malu ta hamaya. Halamanyaka Miri la patingirongu na pulu pia kali panaungumu, matawa na pulu pia kali panaungu iana maputu urlo na lima manu kama la da luri na pawangu, la tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu buhanggu, kupu na la ia na pulungu na padihanda la rehi na iana. Ambu marua badu la pa-like, subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na iana la angu buhanda mbu ndabada, na tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ia i Miri Yehu Karitu. Kanadu, nyuta bata marenga panulangu, la dalu bata bua baru ia na pulu na i Miri, dangu angu buhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulungu, wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.